Tapi Garisong itu pemain yang tahu. Putih bola. Ayo, ayo, lebih tenang ya. Kakak! Bae-bae! Senggol, senggol! Asir senggol tu! Senggol! Sa bilang gol! Mana ni bisa? Sa mo bataru ni, 5 juta. Ada di sana. Mana? Beta preksa. Beta angka di ATM. Ada ATM 50 juta. Eh, kal senggol beta pukul ose. Senggol, Tete. Senggol, eh. Miring kasi te. Akang lari kasi. Akang lari kasi ne. Senggol, sa bilang. Gila, gila, gila. Gol ketiga dari lawan Medan dengan nomor punggung 11, Jimmy. Mati, katong makang dong, sadis. Makang lah. Bagitu. Sadis mo makang. Weh, mau ada tanah hilang-hilang, eh. Maju, maju, eh. Sadis. Maju. Kas tinggal kiper. Iya, antum sih, Coach. Maju. Maju, maju, maju. Iya. Iko dia, iko dia. Maju semua. Kita bayar 20 itu. Ah. Maju, maju semua. Ha, bagitu. Bagitu. Ijo bala ijo. Bunuh itu. Kaka. Kaka jaga dia. Maju, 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 maju. Jang mundur. Lihat aja. Botak. Bagitu. Begitu, maju, maju. Kalah kok. Kalah. Iya. Kalah 3-1. Bagitu. Weh, bagitu, weh. Biji jang dukung dong, baju putih. Baju ijo menang. Sa bicara bunuh jerawat, eh. Biasa main bola. Katong jo pengalaman, Tete. Wih, bagus, bagitu. Ya, bicara, bicara pendek. Ijo dapa sudah nih. Tinggal kiper saja. Bagitu. Paja. Main tenang sa, Kaka. Kalo bisa isi. Begitu. Ya sudah, kan. Bagitu, bala dia. Bagitu, kaki saki. Uh, bagitu. Ih. Dia seng kontrol. Bisa, kiper ada, kiper ada. Bisa sa kalo dia isi. Oh, dia masuk nih, dia gaya saja. Gaya penalti itu. Kalo gaya penalti. Ada apa? Biasa itu. Biasa. Iya, Titi. Hei, dia maki. Si? Si Jombo maki. Ada nyonya mau maki. Ini supaya lagi upload. Dagang. Ih, kan orang itu, kan orang boleh. Kamu kasih masuk di YouTube, Kak. Ada atas. Gol itu, gol. Mati ya. Masih main kayak lantus aja. Marcelo. Marcelo, eh. Ale, Marcelo, eh. Marcelo. Ada ini U berapa? Eh? U-17. U berapa tuh itu? 17. Main tenang. Marcelo, main, main, main. Maju semua, maju. Sungguh tidak berantara. Eh, yang putih maju. Wih, tuang kali. Pukul, ih. Main sadis, ih. Main bagaimana? Bola atas. Main cantik, say. Main cantik, say. Hai. Jang mundur. Mundur. Iya. Apa tuh? Su kalah ko mo mundur-mundur. 3 sama tuh. Iya, balom ada yang kalah tuh. Kas masuk. Mo kalah-kalah, tapi kalo ini. Balom kalah, 3 sama. Mo mundur-mundur par apa? Mundur par su. Kalo mundur 3 sama su dia sih, dia par maju. Boleh. Mundur par kanan. Ih, hampir. Pi. Bisa. Ih. Eh, dia batariak, eh. Jahat, jahat. Nai, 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 eh, nai. Jahat, jahat. Eh, bagitu. Satu dia, kas lengser dia. Enak, eh. Angka. Angka. Seng bisa begitu. Dia bilang sengaja. Ih, sengaja, sengaja. Maju, maju, salam, maju, salam, maju. Salam. Kakak, salam. Dia pun tenang, tenang. Kakak mulet, sa. Biking kepelet. Biking ancor lapangan. Makanya lah Om Baba kalu marah, biking parang samurai pa dia. Ah. Hei! Ada penalti. Ada 3 sama, 3 sama. Penalti dong. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Batal dulu. Batal.